กันมันสิหาได้บัดนี้เนาะ บัดบ่ซั่นก็แวกไปหันจักผู้หนึ่งหาเตียงน้อยๆ ให้มันนั่งบ่ ซ้ำได้ต่อ ต่อก่อนจังเอาหลาย พระสิมาอยู่นำ ต่อก่อนจังมาเด้อ โอ้โห มันคิดแล้ว ใกล้หรือยัง ใกล้อยากบวชหรือยัง บ่ทันมีความคิดเปาะ มีอยู่นิดหน่อย มี มีอยู่ 0.1 เปอร์เซ็นต์ ในร้อยเนาะ ครับ อาจารย์ เดี๋ยวฝึกได้หรือยังล่ะ จับจุดอุณาโลม ยังครับ มันคาดแต่ไปหาออกกำลังกายยังอยู่หั่นล่ะ มึงคือบ่ออกกำลังใจเนี่ย ฟังก็รู้เรื่องบ่นี่ หาออกแต่กำลังกายอยู่หั่นแหละ ออกกำลังใจเนี่ยเว้ย เข้าใจว่ากำลังใจ อันนั้นภาวนาไว้ ที่เฮาปฏิบัติอยู่นี่ เฮาปฏิบัติแบบบ่ได้บังคับ บ่มีกฎระเบียบ แต่ว่าทุกคนที่มาปฏิบัติอยู่นี่ จะต้องบังคับตัวเอง เพราะว่าในโลกนี่เบิดทุกสัตว์ชนิดนั่นแหละ บ่มีผู้ใดต้องการให้ไผบังคับไผ เฮาต้องบังคับตัวเอง ฝึกหัดปฏิบัติด้วยตัวเอง เมื่อได้หลักแล้ว ได้หลัก ได้วิธีแนวทางในการปฏิบัติแล้ว ก็ให้เล็งอยู่ในตัวเองนั่นแหละ ควบคุมตัวเอง ก็คือเฮาเอาทางใจ ส่วนเรื่องทางกายก็ สำหรับพระก็อย่างหนึ่ง สำหรับพวกเฮาเอง เหมาะสมกับชีวิตในประกอบอาชีพการงานในครอบครัว แต่ว่าการทำบุญทั้งเบิดนั่นน่ะ เฮามารวมลงที่ใจนั่นแหละ คำว่าบุญน่ะ แปลว่าความสงบเย็น เย็นใจในเจ้าของเอง สงบในเจ้าของเอง บ่มีความกังวล บ่มีความเร่าร้อน บ่มีเรื่องเดือดร้อนอิหยังต่างๆ ที่แทรกเข้ามา เพราะว่าเฮาบ่ไปเฮ็ด เริ่มต้นแรกคือจิตเจตนา ที่เฮาบ่มีจิตเจตนาในการที่ไปทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สิน เฮาจึงควบคุมใจของเฮาเองเป็นเบื้องต้น คือการภาวนานั่นแหละ มีพุทโธกำกับไว้ คำว่าพุทโธนี่ มันบ่ซังไผ มันบ่ฮักไผเด้ มันเป็นเครื่องอยู่ของความคิดของเฮาเอง คิดถึงพุทโธไว้ ทีนี้ต่อมาก็คือเฮามาฝึกปฏิบัติเอาจุดอุณาโลม หรือทำให้เกิดอาการปีติได้ บ่แม่นของน้อยเด้อ ของพวกนี้ อย่าคิดว่า มันเป็นของน้อย มันสิค่อยๆ เพิ่มพอกพูน แล้วจนเกิดความเป็นชิน เมื่อชินแล้วมันก็เป็นฌาน เมื่อฌานแล้วมันก็เป็นญาณอยู่ในหั้นของมันเองแล้วนะ ชิน เป็นฌาน ชินกับฌานก็อันเดียวกันนั่นแหละ เฮ็ดให้มันเกิดความเคยชินแล้ว เมื่อชินแล้วมันก็สิเป็นปกติของมันเอง แล้วก็สิเกิดความหยั่งรู้หยังหลายๆ อย่างอยู่ในตัวของมันเอง แต่ว่าส่วนสำคัญคือตัวเฮาเองต้องทรงให้มันได้เด้ ทรง หรือรักษา หรือสติ เอาสติ คำว่าสติกับคำบริกรรมพุทโธนี่ต้องแนบกันตลอดเลย นี่ต่างหากตัวสำคัญมัน ตัวที่เฮาต้องเฮ็ดเอาเองเนี่ย เพื่อมรรค ตัวสำคัญ เดินมรรคให้มันเป็นเถอะนา ให้มันครอบคลุมอยู่ในนี่ ตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นจนนอนหลับ พุทโธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ความคิดมันสิบ่วอกแวก ไปหาผู้นั่น หาผู้นี่ หาบุคคลที่รัก หาบุคคลที่เกลียด หาเรื่องราวต่างๆ ที่มันเห็น หรือว่าตามธรรมดาโดยพวกเฮาชินในความส่อแสเรื่องหาเรื่องผู้อื่น เห็นเขากำลังเฮ็ดอิหยังกัน เฮ้ย แม่นหยังวะเนี่ย ความคิดมันสิส่งออกไปล่ะ เขาเฮ็ดหยังวะเนี่ย สงสัยแล้วก็นำไปพิสูจน์ ไปเบิ่งเรื่องราวของเขา อันนั้นอันนี้ แล้วก็ไปยืนยันตัดสินนำเขานั่นแหละ ดีบ่ดีไปฟาดปากกับเขาอีกต่างหาก นั่นแหละ จังว่าแต่ละคนแต่ละคน แต่เฮาควบคุมนี่ มรรคเป็นต้น มรรค สติของเฮาอยู่ในคำบริกรรมได้ตลอด ต่อมาเฮาก็จับอาการปีติให้มันได้ เอาปีติมารวมไว้ในระหว่างกลางหน้าผาก จึงเรียกว่าจับจุดอุณาโลม เฮ็ดอยู่แค่นี้ เดี๋ยวมันสิคอยพอกพูนไปเองดอก กำลังของสติเฮาก็สิมีกำลังมากขึ้น มากขึ้น แล้วก็อาการปีติก็สิเริ่มพัฒนาขึ้น ไหลไปเรื่อย คำว่าไหลนี่คือ ตอนแรกเฮาจับจุดขึ้นมาได้ระหว่างกลางหน้าผากได้แล้ว เมื่อในระหว่างกลางหน้าผากได้แล้ว ความเคยชินในการภาวนา พร้อมบ่คิดออก แล้วก็พยายามทำความรู้สึกโต ความรู้สึกโตนี่คืออาการของปีติที่มันเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากนี่ มันสิค่อยซ่านขึ้นมาเต็มหนังหัว เต็มหนังหัวก่อน อยู่ในเหง้าผมนั่นแหละ หนังหัวเต็มไปเรื่อย ถ้าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆของเฮาเอง มันสิรวมลงมาในระหว่างกลางสมอง ในกลางหัว สิเป็นโล่งๆในระหว่างกลางหัว หรือบางคนก็เป็นคล้ายๆกับ คือมีไฟนวลๆอยู่ในระหว่างกลางหัว เนี่ย พวกนี้ ลักษณะนั้น แล้วต่อมา มันคือเว้าสรุปเอา แต่ต้องอาศัยเวลาในการทำ ในการปฏิบัติเด้ มันก็สิไหลลงมาสู่กลางอก อกนี่จะเป็นโล่งๆ โล่งๆในโครงอกเลย โครงกระดูกของอก แล้วมันสิมาสุด มันมีบางสูตรธรรมะนี่ แล้วก็มาสุดนี่ระหว่างสะดือ ระหว่างกลางท้องของเฮา เฮ็ดกลับไปกลับมาอยู่ในหั่น นอกนั้น แต่เฮาเฮ็ดจนชินแล้ว มันสิแล่นไหลไปของมันเอง ผู้เฮ็ดเริ่มต้นแรก จื่อไว้นะ เริ่มต้นแรกขึ้นนี่ ต่อมาก็ขึ้นซ่านบน หัว หนังหัวเฮาเอง เยือบ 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 นิ่มๆ นุ่มๆ ดอก ได้ละบ่ โอ้ย บักหามึงบ่ทันได้จักอย่าง นั่นแหละ มันจังสิไหลเข้าสู่ในระหว่างนี้ กลางสมอง กลางก็บ่แม่นเป็นจุดเด้ มันสิเป็นโล่งๆ โปร่งๆ อยู่ในสมองของเฮาเอง แล้วมันจังสิค่อยไหลเลื่อนลงมาระหว่างกลางอก อกก็สิเป็นโล่งๆ ไหลลงมาระหว่างท้อง ท้องก็สิเป็นโล่งๆ นั่นคืออาการปีติ อาการปีตินี่ ต่างๆ นี่ เรียกว่าผลพลอยได้หรือประโยชน์ของมันโดยทางกาย โรคต่างๆ ที่เคยมีมา มันสิค่อยๆ ทุเลาเบาบาง ถึงกับหายได้ ถึงกับหายได้นะ ทุกโรคพร้อม เบิดทุกโรคเลย ขึ้นอยู่กับเฮาว่า เฮาสิเป็นผู้ทรงอารมณ์นี่ได้บ่ ทรงอารมณ์อันเป็นกุศลได้บ่ หายเร็วหายช้าขึ้นอยู่กับความมั่นคงแน่นอนของเจ้าของเองเด้ อันนี้หมายถึง เป็นแค่ผลพลอยได้ แต่ว่าจุดหมายจริงเฮานั้น เฮาต้องการอัปปนาสมาธิ เฮาต้องการจุดสูงสุดของความสงบอันเป็นที่สุด เฮาต้องการเจโตวิมุตติ หรืออัปปนาสมาธิ เฮาต้องการความบริสุทธิ์ของจิต คือว่าถ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆเถอะ เดี๋ยวมันสิวึบไปเองของมันดอก แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในขณะที่เรานั่งเนาะ ในขณะที่เรานั่งนี่ เราจะต้องจับลมหายใจ อย่าหลุดออกจากลมหายใจ นั่งหรือยืนอยู่กับที่ หรือนอนเนี่ย แต่ว่าในขณะเดินเนี่ย ให้ทุกคนภาวนาไว้ เดินที่บ่มีการสะเทือนทางร่างกาย มากๆ อาการปีติเกิดได้ กวาดตาด พระเพิ่นกวาดตาดจังซี่ เพิ่นก็เกิด เพิ่นก็มีอาการปีติ เรียกว่าทรงฌานละอันนั้น พุทโธ พุทโธ ของเพิ่น เพิ่นกวาดตาดเนาะ อาการของเพิ่นก็เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆ นะ เพิ่นเฮ็ดจนชินแล้ว มันก็ขึ้นบนหัวของเพิ่นเอง แล้วก็ลงระหว่างกลางสมองเพิ่นเอง เพิ่นสิโล่งของเพิ่นเอง เฮ็ดไป บ่คิดหยัง คิดพุทโธอย่างเดียว คำว่าคิดก็ได้ คิดพุทโธ นะฮะ ขึ้นอยู่กับการประคองของเฮาเอง ขึ้นอยู่กับสติของเฮาเองสิควบคุมมันอยู่บ่เด้ จังว่าบ่แม่นว่ามาฝึกเอาคราวเดียวเฮ็ดเป็นแล้วกลับเมือบ่เฮ็ดซ้ำ จริงๆมันเฮ็ดได้ตลอดเวลา ได้ตลอดเวลา สิซักผ้าล้างถ้วยล้างจาน กวาดบ้านถูบ้าน กินข้าวก็ได้ ได้เบิด ขึ้นอยู่กับตัวเฮาเองเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดได้แล้วนั่นน่ะ ขอให้ทุกคนเป็นรักษาอาการนี้ หรือทรงฌานนี่ ทรงฌาน หรือรักษาอารมณ์นี้ให้มันได้ อาการนี้ให้มันได้ต่างหาก มันบ่แม่นว่าทีเดียวสิเซา จังว่าเน้นสติของแต่ละคน แต่ละคน ถ้านั่ง หลักใหญ่คือลมหายใจ ต้องอยู่กับลมหายใจให้ได้ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ ส่วนไผสิว่าบ่เกี่ยวกับคำบริกรรม ต้องเกี่ยว เวลาขับรถไป เวลานั้นไป มันสิไปจับลมหายใจบ่ได้ เวลาย่าง เวลาอาบน้ำ เวลากินข้าวจังซี่ มันสิยาก ฉะนั้นต้องให้เกิดความเคยชินในการนึก นึกหยัง นึกพุทโธนั่นแหละ พุทโธข่มไว้ เพื่อบ่ให้มันไหลออกไปสู่ตา หู จมูก ลิ้น ที่เฮาไปสัมผัสสัมพันธ์กระทบกระทั่งอันนั้นอันนี้ มันสิชินในพุทโธ มันสิมาจ่อ มันสิมาหยุดการกระทำทางเจตนาของเฮาได้เนี่ย เฮาสิว่า เออ เขาเฮ็ดหยังกันวะ เดี๋ยว หรือว่าเสียงเพลงเปิดบึ้มๆ เพลงบ่ถูกใจ เปิดแม่งหยังดังแท้ ว่าเด้ นี่ เพื่อให้เกิดความเคยชินในพุทโธอย่างเดียว บ่ให้มันคิดออกไป นั่นแหละ มันสิค่อยๆ รวมลงมา รวมลงมาดอก หลายๆ อย่างที่เฮาบ่เคยพบ เคยพ้อ เคยเห็น บุคคลที่ทรงฌานได้ตลอดนะ สิ่งที่เป็นของแถม อีกอย่างหนึ่ง ผลพลอยได้ หรือของแถม จังซี่ เฮาก็สิเห็นสิ่งแปลกๆ ตอนที่เฮาเห็น เฮาฮู้อยู่นะ เฮาบ่ฮู้จักดอกว่ามันคืออิหยัง อย่างพวกเทวดา พวกอัตภาพที่สอง พวกกายที่สอง ลักษณะนี้ บางทีซ่อนเร้นอยู่ในรูปกายของแต่ละคน ที่มันโผล่ออกมาให้เฮาเห็น แต่จิตเฮารวมในระดับนั้นได้ ในอุปจาระได้นี่นะ สิ่งเหล่านี้ก็สิมีภาพซ้อนขึ้นมาให้เฮาเห็นว่าผู้นี้ ตอนนี้สมมุติว่ามันตายตอนนี้ มันสิไปเป็นเทวดา ผู้นี้ตายตอนนี้มันสิไปเป็นนี่เป็นนี่ แต่ว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ แค่ว่าเฮาเห็นในปัจจุบันขณะนั้นซื่อๆ อันนี้คือพูดถึงคน มีภาพ จั่งสองคนนี่เฮาเห็น สุดขาวใสๆ จังซี่ ก็ตอนนี้ก็ไปหั่นแหละ นะ เนาะ คือตอนเฮาเห็นตั้งแต่กี้เห็นยายนวลจันทร์ ผีคักๆ หนูจักว่า ผีคักๆ ได้มาทีแรกกัน เนาะ อสุรกายทั้งผี จักเปรต จักอสุรกายเด้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ในร่างเราเอง มันซ้อนขึ้นมาเด้ มันสิเว้าตามจริงเด้ นี่ตามเห็นจริง แต่ว่าบ่ยืนยันกับไผเด้อ ถ้าว่าเฮาเห็นของเฮาจั่งซี้ เฮาก็ว่าไปซื่อๆ เป็นการบอกเตือน ก็เลยว่า นส.นวลจันทร์พ้นจากขี้เมฆแล้วเด้อสัน เพราะมันพลิกใจใหม่ได้ เข้าใจว่าล่ะ พลิกใจใหม่ เปลี่ยนใจใหม่ เซาจู้จี้จุกจิก ข่มเหงรังแก ผัว รู้จักว่า ด่าเอา ด่าเอา ก็ยังบอกลาวปะเด้อสัน ถิ่มโลดหน้า ถิ่มโลดหน้า ยังว่าเนาะ จักแล้วแต่คุมพุทโธได้ เพราะว่าย่านผัวปะหรือแนวใดก็บ่รู้เด้ จั่งซั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันบ่เป็นแล้วนะ นี่คือผลพลอยได้จากการทรงอารมณ์เป็นกุศล หรือทรงฌานนั่นเอง นี่คือพูดถึงว่าเฮาเห็นกันอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ละคน แต่ละคน แต่ว่าบ่ค่อยเว้า นอกจากว่าถ้าไว้ใจสนิทแล้ว จักแล้ว จักสนิทบ่สนิทแล้ว บางทีมันก็เว้าไปโลดเหรอ คือบักนั้นมันมา จักมันเป็นไผ แต่ก็ยังเว้ามันโลดเนาะ ก็เว้าไปโลดเด้ อยากบาดอยากเว้า มันเป็นเอาเอง บ่ได้ตั้งไว้ดอก ทีนี้เวลาเฮาเดินป่าบัดนี้ พูดถึงว่าพระเพิ่นออกธุดงค์จาริก เข้าป่าน่ะ จาริกะธุดงค์ จั่งซี้ ถ้าเพิ่นยังทรงฌานอยู่ ทรงอารมณ์เป็นกุศลอยู่ ต่างๆ นานา สิมีเครื่อง เทพเทวดาทั้งหลาย เขาก็จะมาคุยนำ มาเบิ่ง มารักษา อิหยังก็แล้วแต่ เพราะว่าจิตใจของเฮามันสงบแล้ว มันเย็นแล้ว เป็นบุญแล้ว เป็นบุญ บุญบ่ได้เป็นพิธี บุญคือความสงบทางใจของเฮาต่างหาก เย็นดับความกังวลเร่าร้อนของเฮาต่างหาก แล้วเพิ่นก็สิเห็นต่างๆ นานาสารพัด เขาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ บ่ได้เป็นแต่งตัวออกมาใส่ชุดใส่ชฎามาดอก ใส่ชุดชาวบ้านชาวบ้านนี่ล่ะมา บางทีก็มาถามธรรมะมั่ง บางทีก็มาคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้มั่ง เรื่องต่างๆ สารพัด บ่แม่นว่านั่งหลับตาเห็นเด้นี่ ยืนมืนตาไปนี่เด้ ผู้ใดย่างหลับตาได้วะ เนาะ บ่แม่นคนตาบอดตัวเอง ก็ไปจั่งธรรมดาของเพิ่นขึ้นไปนั่นน่ะ ก็ไปผ่านผู้นั้นเห็นผู้นั้น อ้าว คือเห็นไทบ้านผู้หนึ่งย่างไปนี่วะ จั่งซี้ก็มี หลายๆ อย่างมันสิเกิดขึ้น หรือกลางคืนมาจั่งซี้ ที่เฮานั่งภาวนาของเฮาเอง เอาแค่ทรงฌานนี่แหละ บ่ต้องทันได้ฮอดพุ้นดอก มันก็สิมีแสงสว่างจ้ามาให้เฮาเห็นมั่ง เป็นหลอด เป็นคือหลอดไฟ ส่ำกำปั้นนี่แหละ หุงแจ้ง เห็นทางได้จริงๆ นี่แหละ ว่าไปซ่าๆ ดอก บ่ไปเร็วดอก อยู่ระหว่างเคิงกกไม้หรือปลายไม้ บางทีเป็นคือดวงจันทร์นี่เด้ แต่ว่าดวงจันทร์หยังคือสิน้อยแท้นะ แต่อยู่ระหว่างปลายไม้นั่นแหละ เฮ็ดให้เฮาสงสัยแบบงงๆ น่ะนะ ที่ไหนได้มันเป็นเครื่องหลอกให้ตัวเองออกจากความสงบของเจ้าของเอง เข้าใจว่านี่ บ่แม่นว่า หู แล้วเอามาเว้าอ้างกันว่ามีบารมีสูง บ่มีหาหยังลงนรกก็ได้ในตอนนั้นเนาะ แค่เห็นในจั่งซั่นซื่อๆ นี่เป็นเครื่องทดสอบ เพื่อให้จิตไม่ตั้งมั่นเข้าสู่อัปปนาสมาธิ แต่ว่าล่ะ ก่อนที่เข้าสู่อัปปนาสมาธิ เฮาสิผ่านหลายอย่างเด้ สิเรียกว่าอุปจาระนี่ อุบัติขึ้น เพื่อไม่ให้ความตั้งมั่นเข้าสู่อัปปนาได้ สูงสุดได้ นะ สิ่งเหล่านี้สิหลอกลวงไว้ซะก่อน บางคนก็หลงใหลไปเลยเด้ หลงใหลไปตามที่เห็นนั่นเห็นนี่ไปเลย มันบ่แม่นแค่นี้เด้ ตามที่เฮาประสบการณ์มาเด้ เข้าไปเห็นสมบัติในถ้ำในหยัง อุ้ย เยอะแยะ เป็นกองเป็นกองพุ้นเด้อ บ่ธรรมดาเด้อ สร้อยสังวาลแบบนั้นแบบนี้ หัวมันเป็นเพชรพุ้นดี ประดับเพชรระยิบระยับ มีมงกุฎ มีสร้อยแขน มีอิหยังละ จั่งสิว่าแม่นได้บ่ แนวจั่งสิใส่แขนนี่ ใส่ขาพุ้นนี่ เป็นกำไลทองอีหลีนี่แหละ ไปเบิ่งอยู่ เบิ่งอยู่ หังบ่ได้สนใจว่าสิเอานะ นี่แหละ เขาก็ถามว่า อัญญาธรรม อัญญาธรรมอยากได้ก็ ผมสิถวาย เพื่อสิเป็นสาธารณกุศล เพื่ออัญญาธรรมจะเอาไปสร้างวัดจั่งซี้นะ เขาลองเฮาเด้นั่น รู้จักบ่ล่ะ บ่ว่า สร้างวัดกูบ่ต้องใส่เงิน แต่กูใส่ปากว่าเนาะ ใส่ใจ แล้วก็ความบริสุทธิ์ในการอยากให้คนถึงพระนิพพานนั่นแหละ เลยเอิ้นใส่ใจ จักใจบ่พวกเจ้า เคยเห็นแล้วบ่ใจเจ้าของเทื่อหนึ่ง ยายนวลเคยเห็นแล้วบ่ บ่แม่นเห็นแค่ความคิดสูนผู้นั้นซังผู้นี้เด้ อันนั้นมันเป็นสังขารที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกโมโหเนี่ย ใจนี่เป็นของว่าง ใจเป็นศัพท์สมมุติ ซึ่งเป็นของว่าง กว้าง หาประมาณบ่ได้ แต่แทนคำว่าใจซื่อๆ ดอก คำเว้าซื่อๆ เด้ เฮาต้องฝ่าจิตนะมา เข้ามาให้ได้ ฝ่าความคิดต่างๆ นานาสารพัดที่จะเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความโลภ ความโกรธ ความหลงของเจ้าของเอง เข้ามาให้ได้ เฮาจึงจะถึงใจ ใจนี่บ่มี อยากจะ แต่ว่าเป็นศัพท์เว้าซื่อๆ นั่นแหละ เพิ่นถึงว่าให้ พยายามสังเกตจิตเจ้าของให้ดี ผู้ใดก็ดี ถ้าจิตคิดชั่ว ดึงขึ้นมาทางกุศลก่อน ถ้าคิดดี ปล่อยคิดไปซะก่อน คิดดี คิดอยากสร้างวัด คิดอยากท่องหนังสือ คิดอยากสวดมนต์บทนั้นบทนี้ คิดอยากภาวนา คิดอยากสร้างพระพุทธรูป คิดอยากเฮ็ดอะไรที่ช่วยเหลือผู้อื่น ปล่อยคิดไปก่อน เป็นธรรมดา แนวมันนี้ เพิ่นถึงว่า สัพพะปาปัสสะ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่เร่าร้อนและกังวลทั้งหลาย ที่ให้เกิดความกังวลและเป็นเครื่องเดือดร้อนเสียหายชีวิตและทรัพย์สินต่อบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง สัพพะ แปลว่าทั้งหมดทั้งปวง ปาปะ นี่แปลว่าบาป ใช่บ่ เฮามาร่วมแปลให้มันภาษาเฮาง่ายๆ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่มันเฮ็ดให้เจ้าของเร่าร้อนกังวล เร่าร้อนกังวล เพราะจะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สิน บ่ให้ไปคิดถึงสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าถ้าคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่าทำให้บุคคลผู้อื่นมีความสุข มีความสบาย มีความอยากช่วยเหลือเขา เห็นเขาทุกข์ยากลำบาก อยากซอยเขาเด้นี่ คิดไป อันนี้ส่งอารมณ์เป็นกุศลก่อน ส่งนั่นแหละ ให้ทุกพวกเฮานั่นน่ะ การทำงานกับการปฏิบัติธรรมมันร่วมกันเป็นหนึ่งได้ โดยบ่ต้องใส่พิธี โดยบ่ต้องว่ามานั่งใส่ชุดขาวอยู่วัดดอก หรือใส่ชุดขาว เรียกเบิ่งในหัวใจ เป็นอสุรกายเป็นเปรตก็มีเยอะแยะเลย ใส่ชุดขาว โดยบ่ต้องมาตั้งว่าขอศีลแบบนั้นแบบนี้ดอก ศีลคือการบ่รังแกผู้อื่น บ่ทำลายเบียดเบียนผู้อื่น หยุดฆ่าผู้อื่นได้แล้ว แม่นบ่สั่น เข้าใจบ่นี่ เฮาบ่ทำลายเบียดเบียนผู้ใดเสียชีวิตและทรัพย์สิน นั่นละศีลแล้ว มันอยู่ในเฮาพี้ มันบ่อยู่ในพระ พระเพิ่นบอกทางซื่อๆ เพิ่นบ่ได้เอาสิ่งบริสุทธิ์ของเพิ่นให้ได้เด้ เอาไป ศีลนี่ ได้แล้วบุญเจ้า บ่แม่นแบบนั้นเด้ เฮาต้องไปรักษาเอาเอง เมื่อเฮาบ่มีความคิดเร่าร้อนกังวลในความอยากทำร้ายทำลายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินแล้ว ความกังวลบ่เกิดกับเฮาเอง ความบริสุทธิ์ คำว่าศีลก็เกิดกับเฮาเองนะ เฮาก็บ่กังวล สิไปทางใดก็สง่าผ่าเผยตั๊ว ของมันบ่ไปลักไปตีไปฆ่าไผแหม สิไปกังวลเร่าร้อนกับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดไว้เฮ็ดหยัง นั่นแหละ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม หนึ่งก็ดี กรรมคือการกระทำของเจ้าของ มันก็เลยบ่ได้เร่าร้อน ตั้งแต่ลักเกิบ มันก็ยังบ่ได้กล้าใส่เกิบไปในงานที่เจ้าของลักมาเนาะ นั่นแหละ มันย้านฮอดเจ้าของ มันย้านฮอดพี่น้องเกิบพุ้นเด้เนาะ แม่นบ่ ครูแดง ไปลักเกิบเขามานี่ อุ้ย งาม นี่เอามาหลีเบิ่งอยู่ผู้เดียวเด้ สง่าผ่าเผยอยู่บ่ มันชื่นชมอยู่ผู้เดียวในเจ้าของลักได้เนี่ย บัดนี้ใส่เข้าไปในกลางบ้านบัดนี้ โอ้ย ผู้อื่นเห็นพี่น้องเกิบอยู่ไกลๆพุ้น ตกใจเหรอ เนาะ ความจริงเด้นี่ ย้านพี่น้องเกิบมาเห็น ย้านเขาไปบอกเจ้าของเกิบ เอาไปจังซั่นล่ะ นี่คือความจริงที่มันซ่อนอยู่ในของแต่ละคนนั่นแหละ ความเร่าร้อน ความกังวล อันละเอิ้นว่าบาป ฆ่าสัตว์ก็คือกัน ลองไปฆ่าหมาเขาเบิ่งดู เห็นพี่น้องหมานั่นก็ยัง โอ้ย ฮู้ว่ากูฆ่าหมา ผู้นี้ซะเนาะ ย้านเขามาปรับมาใหม่เสียเงินแหมเนาะ แม่นบ่ล่ะ พี่น้องหมา จังซั่น ฉะนั้นการปฏิบัติของพวกเฮาจึงบ่มีพิธี แต่ว่าเน้นสติ สติกับคำบริกรรมให้แนบกันอยู่ตลอดเลย แล้วเพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่มเป็นเครื่องรัดกุม ควบคุม ความรู้สึกเจ้าของเอง ก็คืออาการปีติที่เกิดขึ้น จับจุดอุณาโลมนั่นเอง ถ้าทุกคนครอบคลุมอยู่จังซี่ตลอด มันสิไปไส นิพพานนั่นน่ะ มันนั่งสิไปของมันเองดอกนา เฮ็ดไปเรื่อยๆ ให้มันครอบคลุมอยู่เจ้าของตลอด แต่ว่าแต่ละคน บัดนี้สำคัญสุดอยู่ที่ตัวเองเฮ็ดเองเด้ เพิ่นบอกวิธีแนวทางให้แล้ว เฮ็ดได้แล้ว ส่ำนี้แล้ว อยู่ที่ว่าเจ้าของสิทำสันตตินี่ ให้มันสืบต่อ ให้มันเนื่องกันอยู่ ต้องสืบต่อเนื่องเด้ ว่ามันเฮ็ดคราวเดียวได้แล้ว ฮู้จักแล้ว เอาไปคุยอยู่ว่าซั่นนะ หลายๆอย่างนั่นแหละ ต้องเข้ามาปฏิบัติ คำว่าปฏิบัตินี่คือปฏิบัติทางใจเฮานั่นแหละ เฮาสิเห็นหลายๆอย่างในอภินิหารต่างๆ คำว่าอภินิหารบ่แม่นของลึกลับดอก สิ่งที่เฮาบ่ค่อยเห็น เว้าง่ายๆเนาะ ภาษาผี ภาษาเปรต เทวดา อินทร์พรหม ซื่อๆ สิอภินิหารมาทางใด ภาษาสังสัน คือเฮานี่แหละ บ่ต่างกันดอก หรือเอิ้นว่าอภินิหาร หลายๆอย่างในอาการปีตินั่นก็สิขอรักษาโรคอย่างหนึ่ง นี่คือผลพลอยได้ หรือผลของการทรงฌานก็สิให้เฮาเห็นสิ่งลึกลับ ต่างๆนานา ที่สำคัญคือเฮารักษาใจเฮาบ่ให้คิดร้ายต่อผู้อื่นนั่นเอง ความบริสุทธิ์มันก็เกิดขึ้นมาในนี่ของมันเองนั่นแหละนะ จุดหมายสูงสุดในการทำสมาธิคืออัปปนาสมาธิ เป็นผู้มีความบริสุทธิ์โดยจิต คำว่าบริสุทธิ์มันก็บ่มีหยัง บ่คิดร้ายคิดดีกับไผแล้วในตอนนั้น ในตอนที่มันเข้าสู่อัปปนาสมาธินั่นน่ะ นั่นแหละเจโตวิมุตติอย่างหนึ่ง แล้วคำว่าปัญญามันก็จะเกิดขึ้นในขณะที่เฮาเดินมรรคไปนี่แหละ ในขณะที่เฮาเห็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทุกอย่างก็บ่เที่ยงแท้ทั้งนั้น เฮ็ดอิหยังก็มันก็แค่นั้นแหละไปเรื่อย บัดนี้เฮาก็สิค่อยๆไหลเข้าไปสู่การเห็นอนิจจัง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่งทั้งโลก ทั้งคนและสัตว์ ของวัตถุอิหยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาเข้าไปยึดมั่น ล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งเบิดเลย และเฮาก็ไปเห็นในความว่าความดับไป ความสูญหายไป สิ้นไป คืออนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นโดยความรู้สึกพร้อม บ่แม่นแค่ว่าการคิดแล้วสรุปผลลงเด้ ว่าต้องเป็นจั่งซั้น แต่ว่าตัวเองยังทุกข์อยู่ ทั้งๆที่รู้อยู่ รู้นี่รู้แค่ความคิดแล้วสรุปผลลงได้ บ่คือการคลายออกจากความรู้สึก ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เที่ยงแท้แน่นอนเลย ในตัวเฮาเองเฮารู้แล้วนี่ ปึ๊บ คำว่าสุญญตาก็ดับไป ขาดออกจากการยึดมั่นถือมั่นในความมีความเป็น มีเป็นตนเอง เข้าใจวะ มีเป็นแต่ของเอง บ่มีตน บ่มีโตแล้ว สุญญตาแปลว่าหยัง สุญญะคือแปลว่าขาดหายไปจริง แต่ว่ามันจากคำว่ามาจากสัญญา ตามาจากคำว่าอัตตา เนี่ย ความถอดถอนอัตตาตัวตนได้แล้ว เอิ้นว่าสุญญตา เมื่อสุญญตาได้แล้ว สัญญาเวทิยตานิโรธก็เกิดขึ้นเท่านั้นแหละ สัญญาดับไป ก็บ่มีความรู้สึก คำว่าความรู้สึกบ่ได้หมายเอาความรู้สึกทางกายเด้ ความรู้สึกทางใจที่เคยมีมาก่อนว่า นั่นเป็นเรา นี่เป็นของเรา จริงๆบ่มีจักอย่างเลย บัดนี้มันก็เลยเป็น เนตังมะมะ เนโสหมัสสมิ เด้ เนี่ย มันก็ไหลเข้ามาสู่ความไม่มี จั่งซั้น ดับ คือบ่มีความรู้สึกในความปรารถนา ใดๆอีกแล้วทั้งสิ้นนะ พอ